दोस्तो, एह् जेह्ड़ा धमच्चड़ा सांझा होआ करदा, असेंगी याद आवा करदे न ओह् दिन, जिसलै ग्रां दे बिच्चों कुसै नौजवान दी बरात निकलनी ते पिच्छों ग्रां दी जनानी किट्ठी होइयै, खास करियै दलस्सी पैर पाया। एह् जेह्ड़ा अस दिक्खा करदे भी अज्ज इक माता होरें दलस्सी पैर पाए दा, और बाकी ग्रां दे जेह्ड़े आ नौजवान पीढ़ी कोला लेइयै बजुर्गें तक्कर जेह्ड़ा नाच करा दे आ, एह् बी थुआढ़े कन्नै सांझी कीता। सारे कन्नै गल्लबात होई। हून गाना खत्म होंदा ते नौजवान पीढ़ी कन्नै बी गल्लबात करियै उं'दे मनै दी गल्ल बी थुआढ़े कन्नै सांझी करने दी कोशिश करने आं। हां जी, थुआढ़ा? शिवानी। शिवानी जी, पढ़दियां ओ? हां जी। केह्ड़ी क्लास च? मैं बीकॉम फाइनल ईयर। अर्थशास्त्री जेह्ड़े लोक न, खास करियै इकोनॉमिस्ट जेह्ड़े होंदे न, ओह् एह् शिक्षा लैंदे न। इक घरा दे बिच औरत जेह्ड़ी ऐ, ओह् सब तों बड्डी अर्थशास्त्री होंदी ऐ, जेह्ड़ा घर चलाने आह्ली होंदी, क्योंकि जो बजट ओह् घरा दा बनांदी ऐ, ओह्दे स्हाबै घर चलदा। केह् आखना चांह्दे ओ, अज्ज तक कुड़ी दा पढ़ना किन्ना जरूरी ऐ? बहुत बड़ा जरूरी ऐ अज्ज तक कुड़ियां दा पढ़ना, क्योंकि कुड़ियां अज्जकल, जि'यां कि तुसेंगी पता ऐ कि पैह्ले जमाने च कुड़ियें गी ज़्यादा नेईं पढ़ाया जंदा हा, लेकिन हून जरूरी ऐ कुड़ियां दा पढ़ना, क्योंकि अगर कल गी ब्याह् होई जंदा उं'दा, ते ओह् बी अज्जकल केह् ऐ कि इक अगर मेल घरै दा कमा दा होऐ ते ओह्दे कन्नै घर नेईं चलदा ऐ। दोनें दा कमाना बहुत जरूरी ऐ, घर चलाने बास्तै दोनें दा कमाना बहुत जरूरी ऐ, और कमाने बास्तै पढ़ना बड़ा जरूरी ऐ। ते पढ़ाई वैसे कुड़ियें बास्तै बड़ी जरूरी ऐ, क्योंकि ओह् इंडिपेंडेंट होई जंदियां ऐं और कुसै पर डिपेंडेंट नेईं रैह्ना पैंदा उ'नेंगी, बस इ'यो। अगर कुसै पर डिपेंडेंट र'वै ते घर गै बज्झे दे रौह्ना पौना, चु'ल्ले चौंके कोल। बाह्र निकलने दी अजादी निं थ्होनी। हां जी, बिल्कुल। नेईं, अजादी ऐसी कोई गल्ल निं ऐ कि अगर कमा दियां निं ते अजादी निं ऐ। घरै आह्ले थोह्ड़ा ओह् बी करदे ऐं कि चलो, बट पैह्लें होंदा सी कि पैह्लें नेईं पढ़ांदे ही कुड़ियें गी, लेकिन हून पढ़ांदे ऐं अज्जकल सारे। वैसे गांव च होई जा, सिटी च होई जा, सारे पढ़ा रहे हैं अपने-अपने कुड़ियें गी, वैसे ऐसा कुछ नहीं है। इक गल्ल खास करियै पढ़ाई दे कन्नै-कन्नै इक अस दिक्खा करने आं कमी आवा करदी ऐ, ओह् विशे निं शायद लब्भा करदा, नैतिक गुण, ओह् मॉरल वैल्यू जेह्ड़ी ऐ, ओह् लोकें दे बिच घटदी जा करदी ऐ। उच्च शिक्षा जिन्नी हासल करा करने आं, इन्ना गै अस मॉरल वैल्यू च डाउन होआ करदे। कोह्दा दोश समझदे ओ भई, एह् की अस घटा करने आं? इवन टू अस दिक्खने आं कि केईं स्कूलें दे बिच शुरू दा बिच मॉरल वैल्यू आह्ला सब्जैक्ट बी ऐ, ते फिर बी ओह्की मॉरल वैल्यू नेईं, जि'यां बड्डें दा आदर-सत्कार। अज्ज कुसै बड्डे दा सामनै जाना होऐ, नंगे सिर कुड़ियां जा करदियां, नूंहां बी चला करदियां, फिरा करदियां, इवन टू ओह् जेह्ड़ियां दुमचियां बी कटाई दियां होंदियां। बिल्कुल, हां। पर परानियां सिर ढक्के दे बगैर नेईं होंदियां, ओह् आदर-सत्कार। नहीं, मेरा ब्याह् होग ते में ते सिर खट्टना ऐ भाई, मिगी अच्छा लगदा ऐ। मिगी अच्छा लगदा ऐ, मिगी एह् सब चीज़ां अच्छी लगदियां ऐ। वैसे ते में वैसे आपे जीन्स टॉप पाए दा ऐ, बट फिर भी मिगी अच्छा लगदा ऐ सूट्स बगैरा पाना। मतलब शादी-ब्याह् होई जाग ते मतलब अपने मम्मी-डैडी दा रिस्पैक्ट करना, एह् सब अच्छा लगदा ऐ। ओह् अपने-अपने पर डिपैंड करदा तुस कि'यां रैह् दे ओ, तुं'दे मम्मी-डैडी, इन लॉज जेह्ड़े ऐ, ओह् कि'यां ऐ तुं'दे कन्नै। अगर ओह् अच्छे ऐ ते फिर असें कैह्ली बुरा बनना, अस बी अच्छे। अच्छे ऐ। हां जी। इक गल्ल, जि'यां पराने दे बिच अस दिक्खने आं, जि'यां तुस आखा दे भई चुन्नी ते लैनी सिरै पर। झुंड निं कड्ढना, चुन्नी लैनी ऐ। झुंडा दी गल्ल गै चला करदी, परानियां ते दोह्रे झुंड कड्ढदियां, उप्परा दो-दो द्रुक्कड़ां पानियां। में आपे अपनी मम्मी दिक्खे दा, इन्ना लम्बा झुंड कड्ढे दा होंदा, ओह् लभदा निं, आपे ख'ल्ल डिग्गी पौना। लेकिन नेईं, झुंड निं कड्ढो बेशक। ओह् एक्चुअली इन लॉज जेह्ड़े होंदे, ओह् आपे आंदे, रिस्पैक्ट जेह्ड़ी ऐ, ओह् दिल च होनी चाहिदी ऐ। सिर अगर तुस हून दुपट्टा एड्डा बड्डा झुंड कड्ढे दा, पैर बंदा ऐ, कन्नै-कन्नै गालियां देआ दे, मोए ख'ल्ल झुकन पवा दा पैर बंदे बास्तै, ओह् चीज़ ठीक निं ऐ। अगर रिस्पैक्ट ऐ, ओह् दिल च होनी चाहिदी ऐ, ऐसा कुछ निं होंदा ऐ। मतलब, मूंह खट्टियै भाएं अंदरों फायर सुट्टदे र'वो, गालियां। ओह्दा केह् फायदा? ओह्दा कोई फायदा निं ऐ। एह्दे कोला अगर तुस अपने दिल कन्नै, अगर तुं'दा मन ऐ, तुस सिर खट्टे दा तुसें, वैसे अगर दिलै च रिस्पैक्ट हो, सिर खट्टने च कोई प्रॉब्लम निं ऐ। सिर खट्टे दा तुस अपना रिस्पैक्ट करा दे इन लॉज दी, ते ओह्दे कन्नै कोई प्रॉब्लम निं ऐ। दिक्खेओ, हून प्रोग्राम दिक्खियै बड़े रिश्ते आई जाने घर, मम्मी गी पुच्छी लैएओ। वैसे बड़े रिश्ते आवा दे, उ'नें करान कुड़ी लग्गे दे। आखा दी, "भाई, झुंड कड्ढने आह्ली कुड़ी लब्भा दी ऐ, सिर खट्टने आह्ली लब्भा दी, अजकल लभदियां बड़ियां घट्ट न।" हां, नेईं, में झुंड निं कड्ढना ऐ। में पैह्लें आखा दी, जि'नें रिश्ता भेजना होग मेरे घर, में सिर खट्टी सकनी आं, झुंड-शुंड निं कड्ढना। फायर बी निं कड्ढने? नेईं, में फायर निं कड्ढदी। में अपनी मम्मी-डैडी गी बोलनी होन्नी, लेकिन उ'नें निं बोलगी। दोस्तो, गल्ल सच्ची ऐ, अज्ज अस बड़े बारी जिक्र करने आं, पर धियें दे बिच ते पुत्तरें च कोई फर्क निं ऐ। केईं लोक आखदे हे पराने भई धियें दा, मतलब, पुत्तरें दे बगैर नांऽ निं चलदा। उस नांऽ गी केह् करना जेह्ड़ा पुत्तर तुहानू जेला तक्कर बी डगाई जा? जां अज्ज केईं पुत्तर ऐसे बी हैन जेह्ड़े मां-प्यो गी जम्मदे तक्कर दा मां-प्यो गी पता भई ओह् साढ़ा पुत्तर ऐ। जिसलै ओह् पैरें पर खड़ोंदा ते उ'नें मां-प्यो गी केईं बृद्ध आश्रम बी छड्डी औंदा, लास्ट च सेवा निं करदे। उ'नें पुत्तरें केह् नांऽ चलाना ऐ? अज्ज धियां बगान्नै घर गेदे बी मां-प्यो दा जेह्ड़ा ओह् स्हारा बनदियां न, पर अज्ज ओह्का ध्रोऽ निं होना चाहिदा कुड़ियें ते जागतें दे बिच। एह् गल्लबात दा सरिस्ता सांझा होआ करदा दोस्तो। हून